अरे जन जन की यही पुकार, भंगारी फिर एक बार। अरे जन जन की यही पुकार, भंगारी फिर एक बार। ओ सरपंच साहब, ओ सरपंच साहब। हाँ। अरे, म्हारी बात सुनो नी। बोलो नी। यार सरपंच साहब, एक छोटी सी समस्या आएगी यार। अरे बोलो नी, आपकी समस्या को समाधान करने का लिए जो सरपंच बनी रियो है। कई हुयो, पावणा आया घर, चाय बनाणी थी, अन दूध खुटी गयो यार। अरे तो इकमा कई ही गयो, घर में जाओ, सरपंच माई है तमारी, उनसे जाइने 1 लीटर दूध ली लो, जाओ। पर एक और समस्या है, अब रोज तम सरपंच बनी होगा, तम पंचायत में रहोगा, रोज कद तक दूध लेणा आणा जाणा काम करूंगा, या रोज की जाफत है। एक काम करो नी, एक भैंस दी दो नी मगर। अरे का थारो दिमाग खराब है कई? 80,000 की भैंस है, इनका बीड़ नाम से निराव काटी काटी नाकी इतनी बड़ी करी है मैंने। कई की भैंस? नी है भैंस। भैंस दी दो। यार, फिर अब कल चुनाव भी था, वोट का अपना कन आठ वोट था, वी भी तीरथ गया। दूसरा पचासी कन देखूंगा, वो दूध। अरे सुन रे भैया। हाँ, हाँ। तो फिर कहाँ की भैंस ले जाएगो? या वाली, या बहुत तगड़ी दिख री यार, वाकई में भैंस है या तो यार, तमने पाली। ठीक है ना, ली जाओ। ले जा, कई बच्चो है यार। तमारो वोटर कार्ड तो बनी गयो नी, तमारी समस्या को समाधान करनो म्हारो लक्ष्य है। अरे सरपंच साहब, म्हारा घर चलो। अरे सरपंच साहब, म्हारा घर चलो। अरे पर है कई माँ? अरे म्हारा घर पर समस्या है। अरे समस्या कई की है, कई माँ की है क्या? सरपंच साहब। हाँ। कल वोटिंग पे है नी, हमारे से नी आवाएगो, हमारे से वोट नी देवाए। अरे असो कई की रियो यार, तू पागल आदमी है कई? काल वोट डालनो, कई गयो तो वोट नी देनो आएगो। बहुत बड़ी दिक्कत है कि कई हुयो, म्हारा घर में नी कालो श्याम नाग भरे गयो, सांप भरे गयो, अन म्हारी जीन सब घबरे गी, इन विक्री गांव छोड़ी ने चला। अरे, ए, ए, भाई, वोट नी देवाए। अरे, इतनी सी बात पर कई गांव छोड़ी ने जाए कई कोई? नी ना, जाए करा। दो अगरबत्ती लगे तो चले जाएगो वो तो। अरे, नी जाई रियो, चार लगाई थी। कई करनू बताओ, तम चलो यार सरपंच साहब म्हारा साथ। अरे, तब, अरे, वोट नी देवाए, फिर हम जाई रिया। अरे, नी रे। असा तो हूँ भी कई कालबेलिया सा कम नी है। चलो, तम चलो। बठो रे, वो आयो। 11 वोट पक्का तुम्हारा। चल, चल। कुछ ज्यादा। सरपंच साहब, तम घबराई तो नी रिया नी? अरे हाँ, घबराई तो नी रियो, लेकिन थका ध्यान तो रहेगो नी? चुनाव चिन्ह अपनो भंगार को निशान। अरे हाँ, हाँ, याद है, 8वां नंबर पर। अरे 8वां नंबर पर नी है रे, 11वां नंबर पर, 11वां पर। अरे थारा सांप हेला रे तू। अरे वो सब कर दूंगा, सेटल कर दूंगा। 11वां नंबर है अपनो। हाँ, याद है, हाँ। मगर याद है, सबको बती दूंगा घर में। 11 वोट है अपना, घबराओ मती। पकड़ लो, धरेगा। जाओ। ये तेरा दुश्मन, दुश्मन तू मेरा, तू नागन में सपेरा। ए नाग राजा, बाहर आजा। वाह भाई वाह, ये तो इच्छाधारी नाग है। अरे पकड़ ले, अरे पकड़ लो, अरे पकड़ लो, अरे भगवान, अरे मगर चुनाव तो लड़ ले रे। बोलो, सरपंच साहब ने सांप पकड़ लियो। ए, हाथ! कहाँ पकड़ियो सांप, कहाँ पकड़ियो? वो थैली लाओ, कहाँ पकड़ियो सांप? इच्छाधारी सांप, इच्छाधारी। शांति रखो, यो कोई इच्छाधारी सांप थोड़ी है, यो तो म्हारो छोरो है कि तो एक इच्छा नहीं पूरी। उठ रे, उठ, उठ, उठ यहाँ से, उठ। शांति, सांस लो, सांस लो। अरे शांति, सांस लो, सांस लो। सांप कहाँ है, सांप? नहीं पकड़ियो? अरे वोट नी दूंगा, हाँ हूँ। अरे सब वोट निकल जाएगा दादा जी यार। क्यों रे, अइयां? कई करतो थो यहाँ, हैं? कई करतो थो यहाँ, कई करतो थो? कई करतो थो यहाँ की जगह? वो सांप बनीन देखी ले रे, सांप कैसे चला? अरे, कलाकार की जो औलाद है अभी। सरपंच साहब, तम तुम्हारो काम करो, अपना कन भंगार को निशान है, ध्यान है अपना। चल बेटा, बाहर बैठांगा अपन, चल जा। चल जा वहाँ पूत, थका सांप बनाओ। चल, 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 मैं आड़ी, थका सांप। याद आयो। अरे सरपंच साहब, कई हुआ? पकड़ायो कि नहीं सांप? अरे तेरा वोट के तारा करने लग गया है। सरपंच साहब। बोलो। राम राम। राम राम, बोलो। सरपंच साहब, एक समस्या है यार। अरे, तुम्हारी समस्या को समाधान करने का लिए हम बैठा है यां कि, बोलो, कई समस्या है? सरपंच साहब, म्हाका जाणो है म्हारा सासरे। अच्छा, जाओ। नहीं, तो म्हाका तुम्हारा लत्ता चाहिए। अरे भैया, लत्ता चाहिए तो हूँ कई पेरूँगा? सरपंच साहब, म्हाका ना सात वोट है म्हारे। अरे का साथी तुम्हारे दी दूंगा। अरे, कई वोट सरू म्हारी इज्जत दी दूँ, म्हारा लत्ता दी दूँ का थाका? वाह, फिर रहने दो, हम तुम्हारा वोट क्यों चाहते, तुम कपड़ा नहीं दी सकता तो जाई रिया हम तो। अरे, ए भैया। क्या? दादा, वोट अपना जाणा चाहिए बे। बिल्कुल, सगला वोट तुम्हारा जावेगा। कई पर देखो? भंगार पर। हाँ, 11वां नंबर पर। सरपंच साहब, राम राम। राम राम। एक समस्या है यार सरपंच साहब। अरे, कई आखा गांव में समस्या का अलावा दूसरो कई है कि नहीं है? एक समस्या है, एक समस्या है, एक समस्या है। इना गांव को नाम समस्या रखी दो। ये तो पड़ेगी, देखो। कई समस्या है? म्हारी समस्या है कि म्हाका जाणो कल कॉलेज। तो जाओ नी। म्हाका चड्डी नहीं है, म्हाका तुम्हारी चड्डी चाहो। आज रात इना घर में सोई जाऊं, ये तो इना गांव का लोग समस्या समस्या की किन म्हारी चड्डी भी हर लेगा। काल चुनाव वाला दिन निकलूंगा घर में से बाहर। अरे बाबूजी, गोडाउन में तालो लगाणो भूली गया हो। अरे यार। अरे, हूँ तमारो होणे वालो सरपंच है, कोई तो सुणो रे गांव में। अरे, खोलो रे। अरे, सरपंच साहब, तम यां? तम यां कसे आई गया? अरे, अरे, सरपंच साहब, तम यां कसे आया? अरे, बस रे दादा, थारा गोडाउन में काल देखणा गयो हूँ कि फर्शी लगाणी है, तो कित्ता बाय कित्ता को है यो? हाँ। तो तू है कि गोडाउन में तालो लगाई गयो? ओ, गलती की मार से। वोट डालणा को कई? वोट डालणा को तो हुई गयो। हुई गयो मतलब? रिजल्ट भी आई गयो। तो थाना वोट तो दियो नी भरा। अरे यार सरपंच साहब, एकदम 11वां नंबर पर। तो हूँ जीती तो गयो नी? एक वोट से हरी गया यार। तम तो वोट डालने गया नी होगा रात भर का यां तक। तम तमारा वोट से हरी गया यार सरपंच। पूरा गांव ने सपोर्ट करियो पर एक वोट से हरी गया तम। खैर, अगली बार, पर टाइल्स को ध्यान रखो, जो अपने टाइल्स रखो।